Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdi, adada khalqi, wa ridha nafsi, wa zinata arsyi, wa midada kalimati. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, seluruh jamaah salat subuh, mamuare simata engkaki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan izinnya Allah, pada purani massempajang subuh. Saya sangat yakin mega ladde' mopa tau de'pa nassempajang subuh gangka makkukue. Insya Allah, tomatoakku engkae hadir, yakko narattei passuketta lisu ri sesena Puangnge mappammula makkukue gangka loro, maka aja' tamaselang. Magi wakkada aja' tamaselang, narekko naratti passuketta, nasaba' pakeanna sempajang subuh tapake. Yakko engka tau lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala ri siddi wettu, wettu subuh, bettuanna pura massempajang subuh, de'pa nattama loro namate, berarti pakeanna subuh napake. Yakko pura moi massempajang loro namate, de'pa nattama assara, maka pakeanna loroe napake. Begitu seterusnya, jamaah dimuliakan Allah. Itu tassiddi sempajang engka maneng pakeanna, tomatoakku engkae hadir. Yakko engka tau mate, napakeang sempajang napake mate, aja' tamaselang, salamaki jamaah dimuliakan Allah. Makanya tu sempajangnge aja' takkada jolo' matupi. Iya nattama wettunna pego'ni, magi amatengngi de'na irisseng, jamaah dimuliakan Allah. Maka di sinilah salah satu hikmah as-salatu ala waktiha, sempajangngi ri wettunna, maladde' napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir. Alhamdulillah, salat subuh yang kita laksanakan baru-baru ini, kita laksanakan secara berjamaah. Ini yang sangat luar biasa, Bapak Ibu. Salatul jamaah afdal min salatil fazzi bisab'in wa isyrina darajah. Naiya sempajang berejamaah masero lebbi daripada sempajang lo cungke'e. Perbedaan 27 derajat. Inna ummara buyutillah, barang siapa yang menyemarakkan masjid, yang meramaikan masjid, yang memakmurkan masjid Allah, hum ahlullah, maka itu adalah keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua tetap menjadi keluarga Allah dunia wal akhirah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam hidup dan kehidupan kita di alam ini, tentu pada melo manekki manyameng, tentu pada melo manekki bahagia, salama, maufa, lino makkotoparo ahera. Iyanatu saba'na tomatoakku engkae hadir, nasaba' meloki salama, meloki bahagia, meloki manyameng lino ahera, makanya ko to pura massempajang. Ipatarakkai duae lima. Naipangolo tubue, ipangolo atie, ipangolo nyawae, ipangolo rahasia lo ri Puang Allah Ta'ala, nainappaki millau doang. Engka siddi paddoangeng de' to massarang. Iyana to millau doang, ipuadiro paddoangengnge. Bahkan iya tona paddoangengnge maladde' itajeng, iya kongka to millau doang. Iya nengka to millau doang, iro itajeng, magani itajeng. Nasaba' ko nabacani tau millau doangnge, maka meloni tu paja. Neri di makkukue, hadirin sekalian, cauki narekko mette te millau doang. Makanya kongka to millau doang, aga itajeng. Rabbana atina fid dunya hasanah. Yakko de'pa nasana baca itu, de'pa tu melo paja. Jadi de'pa nasamanga. Tapi ko nabacani tau millau doang ero paddoangeng, nasamini tu paja. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Inti daripada doa ini sebenarnya ada dua. Satu, doa jangka pendek. Yang kedua, doa jangka panjang. Doa jangka pendek itu terkait dengan dunia. Nasaba iye lino kan de namitta, jamaah dimuliakan Allah. Makanya isenna ro paddoangengnge dua isenna. Doa jangka pendek yang terkait dengan dunia dan doa jangka panjang yang terkait dengan akhirat. Makanya doa ini sangat luar biasa. Yasenni doa sapu jagat, tomatoakku engkae. Tabe maraja. Narekko meloki lolongengngi, meloki runtu'i nyamenna lino, nyamenna ahera, asalamakengnge lino ahera, adecengengnge lino ahera, makkada magai tomatoakku engkae hadir, de naparellu malampe curitae. Engka tellu passaleng tapakanjaki battarona. Iya tellu passaleng, Bapak Ibu, upanna-upanna makanja tarota, bettuangenna ada, onroanna mato yonroi taroi, maka insya Allah aga mancaji paddoangetta esso wenni, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, napasitaki Puang Allah Ta'ala. Yang penting onroanna tonroi taroi. Agaro tellu passaleng sering saya sampaikan? Nomor siddi tambah, yang kedua kurang, yang ketiga bagi, Pak. Iwa kuncina lino. Jadi magampang yengngerrang, magampang yapala. Nasaba essoni ipake. Kan essoni tapake ye. Tambah, kurang, siba bagi. Ina kuncina, jamaah dimuliakan Allah. Iye tellu passalengnge tataroi ko onroanna. Kega yasa onroanna? Yakko agaga parellu itambai, tambaiwi. Yakko anu weddinna ikurang-kurangi, takurang-kurangini. Yakko weddinni yabbageang, tabbagenni. Salamaki ku mappakkoro modele'na. Tapi upanna-upanna sala taroki. Kiasa sala taro. Anu weddinna yatambai, de tatambaiwi. Weddinni kurangi, de takurangi. Weddinni yabbagea, de tabbageangngi, berarti tania onroanna. Yakko mappakkoro modele taro, masessaki ri lino, masessa tokki matu ko ahera. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tema yang kami angkat pada kesempatan ini magampang yengngerrang, magampang ipahang, esso wenni ipake, tambah, kurang, bagi. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu engkana kira-kira makkutana ilaleng atinna. Iyaro yasengnge tambah kinroiji melo itaro. Tabe, napagguruki anre guru tapahi kemai. Maka ditu yasengnge tambah melo itaro okko urusan ahera. Jadi ko urusan ahera, to mabbicara masalah ahera, kuncinya cuma satu, tambah. Tomatoakku engkae hadir. Sempajangnge urusan akhirat, tambaiwi. Makanya tomatoakku engkae hadir, engka yasa sempajang sunnah. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tapamegaiwi ye sempajang sunnata. Minimal, tomatoakku engkae hadir, sempajang sunnah maddakkee okko sempajang parellue. Nasaba kedudukanna sempajang sunna'i maladde maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kega iyaro maladde maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala? Sempajang sunna maddakkee okko sempajang parellue. Yasenni salat sunat rawatib. Magi na malebbi sempajangnge? Nasaba yakko to massempajang sunna passeppi wettu, yarega to massempajang sunna rawatib, insya Allah pasti tateppu asenna sempajang parellue ilalennaro sempajang sunna. Subhanallah. Contoh misalnya, massempajang sunnaki onnang sebelum massempajang subuhki. Uniaka massempajang sunna yolona sempajang subuh. Subhanallah. Makanya tomatoakku engkae hadir, perkuati, tomatoakku engkae hadir, sempajang maddakkee okko sempajang parellue. Tajagai ye, tomatoakku engkae hadir. Balasannya ini istana dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasata, Bapak Ibu, tambaiwi. Kan kayasa puasa-puasa sunnah. Okkoniro tujunna mattambaki, tomatoakku engkae hadir. Nah, parellu tapahang, itu yasengngi sunnah, jamaah dimuliakan Allah, mancaji patteppangi matu ri parellue. Contoh misalnya, engka puasa ramalatta de nasukku ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka isappai puasa sunnatta. Iyanaro puasa sunnatta yateppang, makko mato itu sempajangnge. Yakko engka sempajang parellutta, tomatoakku engkae hadir, de'na sukku ri sesena Puang Allah Ta'ala, maka kega yala yateppangeng? Tania puasata, tania passidekkata, tania sakketta, dan seterusnya. Kega yala? Iyanatu sempajang sunnata yala na yateppangeng okkoro sempajang parellutta kurangi, tomatoakku engkae hadir. Maka kata kunci bahwa yakko urusan akhirat, ingerrang, attambako. Attambaki, jamaah dimuliakan Allah. Aja takurangi narekko urusan akhirat, jamaah dimuliakan Allah. Tentu makkutanaki makkana magi jero naitambai urusan akhirat e. Tapahangi, Bapak Ibu. Saba'na je tu naitambai urusan akhirat e, kan iyaro akhirat kamputta memang. Kan iye lino, Bapak Ibu, tania kamputta iye lino. Leppang-leppangemmi iye lino, onrong akkaresoammi iye lino, seddi wettu matu, pasti tasalai iye lino, jamaah dimuliakan Allah. Kenro kila? Okkoro akhirat. Nigero akhirat? Kamputta, jamaah dimuliakan Allah. Makanya engka seddi perumpamaan, tomatoakku engkae hadir. Engka dua tau Sidrap, salaiwi Sidrap e, nalo sompa. Kende lo sompa? Taroni to makkada okko Malaysia. Nasaba rata-rata idi riolo, yakko to lo sompa atau engka keluarga lo sompa, kan rata-rata jokka Malaysia. Jadi contoh mi, laui Malaysia sompa dua tau Sidrap. Lettu'na ko Malaysia, runtu jama-jamang. Alhamdulillah, pada majjamani, pada makkaresoni ko somparanna. Apa yang terjadi? Seddi passompa, dena paja kasi nengngerangi kamponna. Dena paja tu dingerang. Sehingga apa yang terjadi? Yako purai matterima gaji, makkiring lo kamponna. Cedde-cedde makkiring. Engka pendapatanna, makkiring. Engka assele'na, makkiring. Iyami nala sara ko Malaysia, makkareso, makkiring, makkiring, makkiring matterru. Subhanallah. Itu siro seddi passompa salama lettu ko Malaysia, makanja jama-jamanna, de nengka nakkiring. De siseng nengka nakkiring, nallupai mettoi kamponna. Iyaro de nengka nakkiring, makkutani koro turi makkiringnge. Makkeda, "Eh, silessurekku, tuli makkiriki je witai de." Nasa, "Iye." "Iyanatu saba'na, bolamu de namakanja, anremu de namakanja, degaga waramparang, nasaba tuli makkiriko." "Maga mita iya? Bolaku makanja, engka kendaraanku, mega waramparakku, anreku makanja, pakekku makessi. Nasaba iyaro iya polekku de wakkiring pada iko." "Iya iko degaga irita. Bolamu de namakanja, anremu de namakessi, pakeammu de namakessi. Nasaba iyaro poleammu muakkiringemmi lo kampongnge. Aga saba'na tuli makkiri lo kampong?" Makkutanani ro tau de nanakkiring, lokkoro tuli makkiring. "Aga saba'na tuli makkiringi poleammu?" Makkeda iyaro tuli makkiring, "Eh, padaroaneku, padecengi je paringaratta. Mupahammo gaje onrongi koe, mupahammo? Iya onrongi koe, kan tania kampotta iye. Tapadecengi paringaratta, silessureng." Masengngi Malaysia tania kampotta. Pekkoni matu narekko seddi wettu napole rontae, nasaba tanami kampotta iye, naisalai Malaysia tollo kampotta, aga namelo yanyameng-nyamengi ko kampong ko tollisu, narekko dega yakkiringang, aga namelo yanyameng-nyameng. Makkeda iye de nengka nakkiring, "Ai, monri topi tu monri. Yang penting nasa yanyameng-nyamengi pulang okkoe." Apa yang terjadi? De'na siaga ittana pole rontae. Ini hanya ilustrasi. Pole rontae jamaah dimuliakan Allah. Mau tidak mau, karena dia bukan penduduk asli di sana, maka harus tinggalkan Malaysia, kembali ke kampungnya. Kira-kira Bapak Ibu, secara logika ini, kegana passompe lisu manyameng-nyameng? Iyagaro tori makkiringnge lisu manyameng-nyameng atau iyaro manyameng-nyameng de nengka nakkiring? Jujur ki kan, iyaro lisu manyameng-nyameng tori makkiringnge. Magai nalisu manyameng-nyameng? Nasaba engka nakkiringeng. Nasaba engkana nakkiringeng, maka lisuni manyameng-nyamengi kiringenna. Iyaro de'e nengka nakkiring, lettuni kamponna, turi takkajenna bawang. Takkajenna makkita terru tomatoakku engkae hadir. Turi makkeri bahasana bennengngi kasi, cobana kasi engka mo wakkiringeng, engka mato kasi wanyameng-nyameng. Dia menyesal jamaah dimuliakan Allah. Engka maneng ni kasi koro Malaysia, engkani bolaku kasi, engkani otoku, engkani galukku, engka maneng ni kasi waramparakku koro. Maneng ka dega paringerakku kasi makkiri. Tabe, engka tau makkuaro matu modele'na ko ahera. Kega tau makkuaro modele'na ko ahera? Tau makuttui makkiri jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, aja tamakuttu makkiri, kungka wedding takkiring, akkiringi masitta. Massempajaki makki, makkiriki, mundusiki malingkalinga ceramah makkiriki, mabbaca Quraki makkiriki, massikiri-sikiri makkiriki, pokokna usahakan jamaah dimuliakan Allah. Setiap ada kesempatan, akkiriki, akkiriki, akkiriki matteru. Insya Allah, sininna itu nutakkiringe engka maneng mattajeng. Engka maneng tajaki jamaah dimuliakan Allah. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahera kampotta. Iye lino tania kampotta. Oleh karena itu, nasaba ahera kampongmu, lino tania kampongmu, kata kunci ko urusan ahera, tambah, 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 tatambaiwi matteru jamaah dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, iyaro yasengnge kurang, kenro melo itaro Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Tapahangi, itu yasengnge kurang, melo itaro ko urusan linoe. Bettuanna ko urusan lino Bapak Ibu, kata kuncinna kurangi. Semakin hari, semakin hari jamaah dimuliakan Allah, kurang-kurangi ni ro cedde urusan linoe, naitambai urusan aherae. Nasaba jamaah dimuliakan Allah, de nullei matanre urusan aherae, yakko matanre laddei urusan linoe. Makanya ko meloko patanre pulumena urusan aheramu, kurang-kurangi cedde linoe tomatoakku engkae hadir. Nengka wita tau, pena matoa, pena nalemma lino. Pena matoa, pena napanrasa lino. Engka mitu wita tau makkoro modele'na. Yaseni makkada macoani kasi umuru'na, lebbini 60na, lebbini 70 taung, makanja'ni kasi ahera'na, rajini mabberejama, tengnga benni motoni mattahajju, pagi-pagi salat duha, sedikit-sedikit zikir kepada Allah, cedde-cedde mabbaca korasi, salawatan dan seterusnya. Ternyata degaga. Pena tattambai umuru'e, pena napanrasai lino. Magi jamaah dimuliakan Allah? Nasaba linomi turu melo natambai tomatoakku engkae hadir. Gangkanna jamaah dimuliakan Allah, semakin hari semakin disibukkan dengan duniawi. Apa yang terjadi? Pada akhirnya dia meninggal, Bapak Ibu sekalian. Matei tomatoakku engkae hadir. Sininna itu urusan linomu, jama-jama linomu, degaga mutiwi mangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, saya teringat engka seddi sahabatku masarolasa. Natalfokka bedena, tabe, ndi Ustaz. Makessi ko loki mitai sahabattae. Kak, magi nasai, pada je wita ko mallalenni, Kak, tatajenna. Jokka ka hadirin sekalian mitai, makkadaka mallalenni. Saya lihat hadirin sekalian, dia gelisah. Pada wita kasi ko masessa-sessai, makkadaka, deparo nangolo. Tapi ko mangoloni tu tawe massiddini pasti tenanni. Tapi ko depa tu nassiddi biasa te masessa. Ubici, tabe silessureng. Wettunnani makkukkuewe tapassiddi aleta mulai akhera. Ubici makkero, passiddini atitta mulai akhera. Makkumimenni tu najallo'i Puang. Makkumimenni tu tota. Dia masih muda hadirin sekalian. Minri waramparangi, minri dallei tomatoakku engke hadir, dalam usia yang sangat muda. Otomatis jamaah dimuliakan Allah, kan pengaruhnya sengi lino. Pengaruhnya waramparangi, keluargai, anak e tomatoakku engke hadir. Jadi ubici, silessurakku, wettunna mimetoni pangoloi atitta, passiddini lori akhera, tabokorini lino. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Purana upoda mappakkoro Bapak Ibu, tenang. Ri wettu tennanna, ulalengani la ilaha illallah, alhamdulillah, diucapkan dengan baik Bapak Ibu sekalian, lisu toni mangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi, terkadang engka tau mada masessa, magai nasaba macinna mopi tuo. Bettuanna depa namelo mate, depa tu nassiddi. Makanya baja sangadi Bapak Ibu, siapa tahu taului persoalannya dan pasti Bapak Ibu pasti alami. Yekko napoleiki makkoro hadirin sekalian, tapabboko metoni atitta ko lino, angoli metodi akhera jamaah dimuliakan Allah. Nasaba upanna upanna, engka mopi ceddi pikiran linota, okko waramparangnge, makkedimani kasi, waramparangku engkani kasi anakku, biccu maneng mopi usalaini, kasi keluargaku, ai, masessaki jamaah. Iye de nassiddi tomatoakku engke hadir, masessaki. Jadi salah satu sessai tau ilaleng anangan, nasaba magai, depa namelo mangolo atinna ri akhera. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu, tambah okkoi urusan akherae, kurangnge okkoi urusan lino. Aja tapasibalikang. Nasaba engka to nabali i. Urusan lino natambaiwi. Urusan akhera tori nakurang-kurangi. Kan engka tau makko tu. Biasa pabbere jama. Makanja bere jama'na, tahajudna tarette, sempajang duhana tarette, baca Quranna makanja, sikir-sikir Senin, Selasa, napake maneng hadirin sekalian. Ternyata diuji oleh Allah dengan harta. Diuji ni ko Puang Allah Ta'ala nasaba waramparang, nasaba lino, sehingga dia sibuk dengan urusan dunia. Apa yang terjadi? Turikkuranni urusan akherana. Mammulani hadirin sekalian, pattu-pattu bere jamaah. Taccica menirita ku masigi. Semakin hari diuji oleh Allah, desisa nanang kenirita ku masigi. Tapi massempajang moi. Okko mani bolana jamaah dimuliakan Allah. Semakin hari diuji oleh Allah dengan dunia. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Amo sempajang lima wettunna, mammula toni silura-lura. Biasa silura-lura. Loroi lo assarai, assarai lo mesturi silura nih, hadirin sekalian. Semakin hari dunia semakin menekannya, jamaah dimuliakan Allah. Apa yang terjadi? Paja sisani massempajang. Mattanganni paja massempajang, namate. Aja gammitai makkue. Mattanganni paja massempajang, namate tomatoakku engke hadir. Inaro riyaseng su'ul khatimah, nacappuri ja. Makanya Bapak Ibu, ko to millau doang, silampe-lampena paddoangetta tabaca ero. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. E Puang, pamateka ri engkaku mate madeceng, wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Aja kasi tapamateka Puang ri amatian majae. Silampe-lampena paddoangetta illaui ri Puang Allah Ta'ala ero, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Innamal a'malu bil khawatim, nasana Nabitta. Itu amalae cappa na taddeke. Makanya kita meminta kepada Allah agar kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kemudian yang ketiga. Apa itu yang ketiga? Bagi. Kenre melo itaro bagi, okke waramparangnge. Makanya kuna pakke dalleki ki Puangnge waramparang, ingerrangi rumusna bage. Abbagengngi tomatoakku yengke hadir. Insya Allah, barang siapa yang mampu membagi kebahagiaan, maka yang pertama kali diberi kebahagiaan adalah orang yang membagi kebahagiaan itu. Makanya Bapak Ibu, magalaki mabbage-bage. Iya tonaro mabbage-bage maka watang. Iye, mawatang. Biasa engka tau jago mattambah, jago makkurang, tapi dena jago mabbage-bage. Pada mitu anak sikola, mega wita anak sikola ko tambah-tambah macca, isuro mattambah-tambah. Lima tambah lima, 10. Lima tambah enam, 11. Napala mati ko tambah. Isuro makkura-kura, jago to. Tapi terkadang yakko isuro mabbage-bage, mega tu anak-anak dena isseng mabbage-bagewe. Pusa narekko bage-bage. Iya tona panrasaki idi selleng. Engka tau sempajang makanja, berjamaah makanja, tahajju makanja, tapi dena isseng mabbagewe. Lemmuna nyawana, yakko pura mappasangki ta 100 karung mariawa, namo silitere'e de tulle mabbageng. Kan engka tau makkoro. Silitere'e de le mabbageng. Apalagi ko isuro makkeda 10 karung kasi. Hitungan laikana, yakko 100 karung, 10 karung massu, hadirin sekalian. Silitere'e de le mabbageng. Pura matterima gaji, ta 10 juta, 5 juta, 7 juta, namo 5.000 rupiah de tulle mabbageng. Matana ji ri sesena ko bage-bage, Pak. Makanya tomatoakku engke hadir, mega tau macca mattambah, jago makkurang, tapi de nulle mabbage-bagewe. Iya metto naisseng mabbage-bage maka wata. Makanya uparingerrangi ki jamaah dimuliakan Allah, narekko napakkedalleki ki Puangnge waramparang, ingerrangi kuncinna bagi tomatoakku yengke hadir. Sininna tomatoappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Saya teringat, Bapak Ibu, engka seddi keluarga nala anging coppo bolana. Jadi cappu kasi ero coppo bolaena tau marejji-rejji kasi kehidupanna. Bettuanna amo yasengnge yanre esso-esso kasi makatuwata. Jadi iyaro bolana nataro mani karoro. Jadi karoro meni kasi. Dan ini berlangsung hampir 1 tahun, 2 tahun, jamaah dimuliakan Allah. Napodangnga keluargae, makkeda engka kasi bolana iyanu, Pak, nasa. Kak magi, nasa nalang, mittani. Makkeda, Kak, degaga kuro bali bolana pikkiriki nasa. Pada wita nasa ko dega. Padahal iyaro bali bolana mega tau mampu. Engka tau mampu koro bali bolana, hadirin sekalian, tapi degaga pikkiriki ya. Makkadaka iye bali bolana iye tauwe engka mo matanna, engka mo tu ita doccilinna, engka mo tu inge'na, engka mo tu sumpanna, engka mo tu limanna, engka mo tu aje, agana degaga, perruna degaga. Kan perruna te degaga ku makkero, hadirin sekalian. Jadi jokka ka mitai, tomatoakku engke hadir, mapesse perruku, je podangku lagi makaka, macinna ka sedding mateki. Nasi, alhamdulillah, Pak, ku makes, idi mi mateki. Jokka nakkoro bacu-bacue. Koro Bacu-bacue Sidrap, hadirin, Sidrap. Koro Bacu-bacue daerah, aga senna ero, tellu mega ja senna koro. Jokka ka, tomatoakku hadir, lettu nakkoro, siruntu ka Guru Saling, almarhum, almaghfurlah. Kedaji kedepo sa kaka. Mappakki sebenarna, Guru. Mika melli si bekasta, sibawa aju bekas, nasi maki, Ustaz. Runi pite, magai, tapi melli makkoro. Maka anu, Guru, engka koro kasi. Ucaritangani, Bapak Ibu. Siko moro cerita, yakko engka perruna tau terri. Terri kasi, cannu nunu, bayangka ko tomatoa terri. Terri kasi cannu nunu, wih, Ustaz, aja na, aja na patterru cerita to saja. De kasi ulle mengkalingai, Ustaz, pakko bam di sa, pakko di. Lisuni lobo kampotta, Ustaz. Lisuni lobo lato, Ustaz. Alaki oto tare, ala tokki tukang kayu. Sininna bolani tu tau, iya mana milo mungkosoki gangka selesai. Subhanallah, di makkoro ku engka perruna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoakku engka hadir, yaitu Puang Allah Ta'ala kan kurang lebih 99 asenna, di antaranya engka yaseng Ar-Rauf. Allah Maha Belas Kasihan. Makanya taddampengengka iye. Bapak Ibu, yekko meloki mapuang, makkedai bicaranna pattasawufu'e, mapuangngi atae. De'na kada mancaji puangngi, mapuangngi, pekkogi carana na mapuang atae. Nasaba iro atae nappunnai sipa'na puanna. Jadi ko meloki mapuang, appunnai sipa'na Puangnge. Salah satu sifatnya Allah adalah Ar-Rauf. Allah Maha Belas Kasihan. Ketika kita memiliki sifat ini, Bapak Ibu, ina tu yaseng mapuangngi atae, mage na mapuang, nappunnai sipa'na puanna. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tingerangi Bapak Ibu, tambah, kurang, bagi. Bagewe okke waramparangnge, jamaah. Iya kuna pake dalle'ki kipuangi waramparang, ingerang tabagengngi, jamaah dimuliakan Allah. Ya bagaimana? Aja mua bagaimana, sesuai dengan kemampuatta, tomatoakku engkae hadir. Tapi baraja saya teringat beberapa tahun yang lalu, Bapak Ibu, dan ini sering saya buktikan. Poleka maccarama, tidak, engka acaraku mele, jadi jokka ka, tomatoakku engkae hadir, de'na siaga ittana lisu ka. Lo runtu itu pakkursi roda ko kadidi ka, jero kanie, kadidi. Jaji ero oke kantokku warengngi, makkadaka, tabe, taddampengi ka. Puang Allah Ta'ala marekki, tania iya. Tapi Bapak Ibu, tatambai kalasta jo iye. Iyako to mabbere, aja tapodangngi makkada, "Iya engka gaga walekki." Aja, aja ji tamunculkan aleta. Akkadaki, "Iya engka gaga, Puang Allah Ta'ala tu malekki." Kan Puang Allah Ta'ala malengngi, tapi melalui iko. Syukurko na iko marengngi tauwe. Bettuanna iko napilih Puang Allah Ta'ala marengngi tauwe, berarti polekkoi iko, jamaah dimuliakan Allah, allalengenna, tomatoakku engkae hadir. Nalani iyaro agaga walengngi, sisenna lettu ka Pangkajenne, maliwasengnga, mappassangi tama manre coto. Lau ganrusu cotoe. Lau ganrusu manre, tomatoakku engkae hadir. Mattengngangnga manre, makka, abala lopponai. Degaga duikku. Pura pole wassumbangan nangi duikku, pura sidekka. Kai lega sirikku ye. Lega sirikku, tapi yakinnga, jamaah dimuliakan Allah, pasti engka tau matu majareng. Imeto narekko, artinya ketika ada yang muncul seperti itu dan rasa kuatnya tinggi, makkotonga, jamaah dimuliakan Allah. Kak, engka tau matu maja. Jaji ru iya manre, hadirin sekalian. Terima kita lo ka pintu. Kak, niga je matu tau maja. Ndoe tapattama naji taju. Anak najirang. Wih, Ustaz, manre kica tu. Kak manre ka, Pung, jadi kilalu muajarengnga matu. Ndoe makkutongnga, Bapak Ibu, nawajar. Subhanallah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi ternyata paling, Bapak Ibu, yekko to massidekka, to mabbere, mabbagi-bagi, naselengaki Puang Allah Ta'ala. Dan saya sudah banyak buktikan, jamaah dimuliakan Allah. Orang di luar Islam. Orang yang di luar Islam, degaga natepperi wakkani, sempajang de'na mateppe. Puasa de'na mateppe, degaga natepperi. Tapi orang di luar Islam, hadirin sekalian, siddi bawang natepperi dari seluruh ajaran Islam. Kega bawang natepperi? Sedekah. Iye bawang natepperi. Makanya banyak orang di luar Islam rajin bersedekah. Tomatoa. Kenapa? Nasaba mereka tahu bahwa jika kita memberi, maka kita juga akan diberi. Ini namanya terima baru kasih lagi orang, jamaah dimuliakan. Ketika ini kita mampu terapkan, hadirin sekalian, maka insya Allah hidup kita berkah, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, karena sudah pagi ini, maka kita cukupkan sampai di sini. Taddampengika. Malampe-lampe si ceramah subuhku i. Magai, saya semangat, jamaah dimuliakan Allah. Taddampengika maraja, Bapak Ibu, mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini berkah, dan saya yakin magampa tengerang. Magampa tengerang ceramah subuh. Saya ulang, tambah kenro itaro. Betul? Kurang kenro itaro. Lino. Kemudian bagi kenro itaro. Okko waramparangnge. Saya mendoakan diri saya dan kita semua, mudah-mudahan ketiga hal ini kita mampu terapkan pada tempatnya, insya Allah bahagia di dunia, bahagia di akhirat, sesuai dengan doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terima kasih banyak. Kita tutup dengan bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. من الله المستعان وعليه التكلان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.